Kiya, jiyax snii o, quri Cikuku hini sayang, ni powda kingal saw nii qita Mongku hini ha. Ni gisu pkla kingal o, uda tgsa o, asi ka quri saw qita kari Cikuku ka mririh quri kari dha Mongku da ksun. Ni dka gisu saw mphing ga quri saw kari Mongku kida ha. Ni hbaraw balay piya kbuhug ka seejiq wah, ga miyah saw nii gmsiyuk kari. Ni qita o, uda dha ptutuy na kari dha hini sayang, mangal kari dha nanak. Qtai ta minaw saw nii o uda ga, huya sa ka lnglungan ta ita ha quri ga ta mniq Taiwan hini sayang ka seejiq tnpusu ga. Ni qtai minaw 11 ta jiyax sa siida, kana qpuring ita saw nii ddayaw, ita seejiq tnpusu hini sayang mhiyug brah gigan gaya. Ni gisu ptutuy, gisu dmayaw, mhna qita saw pkla, ngali ta ka pusu kari, quri saw pqani ka pusu kari Mongku msa. 我們在台灣也經歷了，我從小也被掛過狗牌，說禁止說母語。 Gisu ta bhangan saw nii kari gisu na mphing hini sayang o, 8 idas kan hdan, quri Cikuku hini sayang. Asaw bi mowda pkla saw nii tgdha ka quri uda dha prngagan kari. Ni asi ka pusu balay ka kari Cikuku ksun ni gisu mphing kari Mongku hini sayang. Ni hbaraw ba ka seejiq Mongku hini sayang do o, ni gisu qmita saw nii gisu daan ta mphing ka kari dha. Sdka balay ita Taiwan seuxal kiya ha. Ni asi ka Cikuku kari ksun ni 9 idas 11 ta jiyax, ni hbaraw balay ka miyah ptutuy lnglungan quri Mongku. 他說，你們台灣的原住民族已經沒有一個族群是安全語言了，所以我用這樣的痛心，今天站在這個地方，就是要呼籲你的母語，你好好的講， 別人的母語，你好好的聽，你千萬不要像中國共產黨一樣，自己要宣揚自己的漢語，然後把別人的母語踐踏。 我們聽到中國共產黨用這個幾十年前這個國民黨所用的非常卑劣的手段，要去壓制一個少數民族的語言，我們覺得非常同理心， 因為我們自己也經歷了，而且正在經歷中。 Iya saw ndaan ta hmtur rmngaw na kari rudan da seuxal uri da mita ga, ni wada ungat wada mphing kana ka kari ta rudan uri da. Quri saw pnrhulan Kiristu, quri saw ddrudan Taiwan hini sayang, gisu rmngaw ka Apu. Mphing ka kari ta rudan sa siida do ungat ka saw nii klgan sa tnpusu uri da. Ana ita knklaan ta mphing kana. Sima bin saikin i, sima bin saikin i, 我是誰？Maqtu masisansia mas sima saikin, sahal mas dami anak-anak. Masisansia mas sima saikin, sahal mas takai isa saikin. Mada inak a siduq, mada inak a halinga, siaan hai kalimanun siaan tu, mapantalatala tu kalimanun tu sikining. Qtaan ta ka Cikuku hini sayang, gisu hmtur kana kari drudan, ni asi ka wana kari dha ka tduwa djiyun, 林昶佐 ni quri saw uri wa hini sayang o, miyah ptutuy kana lnglungan, huya ta ksun powda saw gaya, dhuq ta plutut bi kana ka kari ta drudan, quri Pecing hini sayang uri o, naa bi niqan ka saw nii brihan dha lnglungan, ni pqani ka kari Mongku ksun. Hmjing kari Miming Karaw.